L'è jamì ieui, bon. Eun cou ieui, l'è sto deut de torné répété euncò sacun de bague, perqué de ten en ten, lo damadzo l'et que qui so dza l'è hé, qui so po l'è po hé. Adón, avàn tot, mersì pe tcheu le traille que son arró, vo èi partisipó euncò l'an passó, son arró de stra dzen traille, lo jury l'a eu ocajón de veure bien de dzente bague, de bague euncò moderne, de bague pi su lo vioù stile, totte cheur de calitó, de maternelle, di-z-élémentère, euncò coutcheun di moyenne, surtoù bo hé ver lo fon de la Valoda, avouì de dzen traille, fran de dzen traille, ieui que se vèi que la lenva l'è eumpléyéye, que a lo cou lé se fa eun grou éfor pe possai arroué a produire eun traille tcheut eunsemblo, ieui que l'è po fasilo beté le-z-idéye di-z-eun é di-z-otre, beté d'acor le-z-ansègnàn, magara feunque su dou nivó, la maternella é l'élémentère, ou pitó euncò la moyenna é l'élémentère, é le bague, pi n'a de dzi, coutche cou pi l'è defesilo beté eunsemblo le-z-idéye de tcheut. Adón fo euncò aitsé tchica le bague pozitive, po moque aitsé hen que va po, to hen que l'è defesilo, to hen que l'è eun tsambetta, to hen que demande tan de ten, to hen que demande tan d'éfor, ma a la feun lo rezultà l'è euncò sempre bien pozitif. N'a eu an heuncantéina de partisipàn, i ten di Covid tchica de mouen, é aprì, to dzen to dzen, la baga l'è torna eun tren a reprendre. É an fièn torna le formachón plus ou moins comme se fijòn devàn que lo Covid, eun tornèn a reprendre le contat d'eun cotì é de l'otro, no semble que la baga sie an mia fasilitéye. Aprì, de l'otro cotì, magara la sensachón l'è po la mima de halla que n'en no. Adón, comme tcheu le-z-an, eun jury l'a prèi eun considérachón tcheu le traille, é pe tsaque traille l'a ézaminó hen que l'è resto produì, eun tchegnèn eun concho de sacun de bague. No betèn de pouen dessù tsaque aspé, de eun a tri, é zéro se, pe dî, si po, y è po lo rapport de travail, adón pe halla baga lé no betèn zéro, se y è po, pouèn po valué. É se l'y et, selón se l'è clèr, bien clèr, que no baille de-z-eundicachón pe possai djudjé de pi la baga, no betèn de pi, é senó miéta mouen, é bon, baga me semble que se compren euncò comèn. Adón, premié baga, no aitsèn se l'è eun album, se l'è an quió, se l'è coutsouza que l'è sto mandó avouì WeTransfer, é bon, é a tcheu le-z-an n'a pe sempre an baga noéla que martse ou que martse po tan, coutche cou n'en fran de difficultó feunque a resaire la baga, perqué magara semble que i BREL sie arrouéye, é pi l'è capitó de falèi querié de-z-écoule pe demandé perqué l'è po arroó ren, ou l'è vouido, ou l'è fran po arroó, po possù détchardjé, fo le demandé de lo fé de n'otra magnie. Ten en ten le bague, a plahe de le rendre fasile, se complecon. Adón, no aitsèn se y è lo rapor, é no tchegnèn eun considérachón hen, perqué dessù lo rapor no arrouèn a comprendre comàn l'ansègnàn l'a traillà, comàn son stéye fete le bague dedeun to l'an, comàn s'è comenchà, é comàn l'a continuà dedeun to l'an, é a dî que s'è arroó a la feun, eun betèn diférèn passadzo, bon, tsaqueun apré dedeun sa classe l'a se condichón, eun tchegnèn eun concho, appunto, di condichón de la classe, de la situachón, se prèdzon patoué, se prèdzon po patoué, se le fameuille partisipon, se partisipon po, se lo téme l'è defesilo ou se l'è tro, si po, se l'è tro fasilo ou se l'è banal, se l'è dza sto fa. Apì no aitsèn la forma de la prézentachón. Adón, se l'è eun album, vo comprègnode que se l'arrue eun album grou comme, si po, eun car de heutta tobla, l'è defesillo apì lo beutté eun oudre é lo vardé. Magara pe la maternella, iaou que se traille tan su le dessèn, su la manipolachón di bague, andreu bien comodo de fé de foillè énorme. Ma pe no, i Santre, l'è fran defesillo de catché le bague dedeun eun armouare, dedeun eun replàn, l'è fran defesillo de conservé. Aprì, adón, no aitsèn la lenga. L'è eun concour de patoué, l'è po lo vouho cas, chapeau, ma no arrue ancò tentèn an baga icrita totta eun fransé. Va bien, tan de respè pe lo fransé, tan de respè pe l'italièn, pe l'allemàn, lo tedesco, to hen que volèi, ou lo calabrò, ou lo, boh, ma se l'è eun concour de patoué, me semble que sie justo que sie icrì ou prédjà eun patoué. Pi, se n'a de pitchoù toque, de pitchoude bague, l'è comprensiblo, ma la baga prensipala l'è la lenga. Aprì se l'è sto prèi eun considérachón lo tème. Hit an, pe ézemplo, l'è «zoyé avouì», adón se l'è respétó lo titre di tème, l'a an sertèina valeur. Se l'è sto prèi eun considérachón eun otro tème, l'è po que conte zéro. Na, conte co hi lé, san doute. Ma l'è po sto respétó, magara l'a eun pouèn, dou pouèn eun mouèn, ou hen que l'è. Ma l'a po d'eumportansa, se pou fé dessù n'eumporte di que. De grille que son dza stéye eumpléyéye, magara n'a de grille viille que pouon ihé euntéressante, magara perqué dedeun la quemeun-a, si po, se fa an fiha particuliéra, que nen si mè, di-z-émigré, de, boh, an fiha, de bague dessù la natura, de bague dessù lo traill. Deun tsaque quemeun-a pouon lèi ihé de bague euntéressante que porton a fé, a afronté eun otro tipo de tème, é va bien. Ou magara y è dza eun concour pe coutsouza d'otro, é adón pe sfruté heutta baga se fon le dae bague eunsemblo. A mè, a l'écoula m'è capitó d'aì profitó de la situachón que l'ie, pe afronté eun otro tipo de tème. To va bien. Apì no aitsèn la qualitó é la quantitó de hen que l'è produì. L'è po que no contèn le paze é di: bon, se n'a po 250 paze, va po bien. Na, absolumàn po. Ma dépèn, magara eun an classe pitchouda pitchouda, iaou que y è po la possibilitó de fé eun tomo énorme. Se pouo matasse de mèinoù pouon po traillé to l'an dessù lo patoué, ou fé de dessèn, ou allé tsertché de fotografie, de-z-interview, fo beun co fé coutsouza d'otro, penso, de cou. Mi bon, de cou an baga po énorma, magara anque se l'è ren que afrontó eun aspè de la grille, l'è po nésesséo de fé to, de la premie reuga a la dirie, se fa comme se pou, hen que euntéresse depì le mèinoù, la métressa é to, perqué se euntéresse pe fran zéro a la métressa, l'è po fasilo, a la feun, aì de bon rézultà, almeno mè la penso paèi. É apì tignèn eun considérachón véyo s'è traillà dessù la lenga. Perqué i zor de vouì l'è pomì comme le concour de 20, 30 an fa, iaou que se ramassò an groussa quantitó de matériel. Aa l'è lo cas depì arroué a fé coutsouza eun patoué que servisseye pe le mèinoù que frécanton aa l'écoula. Dièn que, d'eun cotó, dessù le traille di Concours Cerlogne se pourrie fé totta an étude, tipo comme l'è sto fa dessù le joà. Perqué se no aitsèn le premì concour que son sto fa, 60 é passa-z-an fa, avouì hisse que vignon fa, y è de grousse diférense. Sarie finque interessan de examiné totte le bague, hen que tsandze, hen que tsandze po, la magnie d'affronté la baga, totte le técnique nouvelle, an masse de bague. E bon, hen que l'è importan l'è sempre la questchón de la lenva, que bon, l'a coutcheu problème, perqué se perdèye po, dedeun certèn cas, dedeun certène situachón se mantchàn bien, dedeun d'atre situachón la baga l'è tchica pi sombra. E pi véyo la partecipó la classe. Adón, dedeun la partia di note de l'enseignant, no comprégnèn mioù, de cou, de bague que dedeun la produchón n'è po que sarie tan a comprende. E pai que lo rapor no baille de-z-indicachón que de cou s'arue po a comprende dedeun lo reste. E pi no considérèn euncora la valeur comme documàn. Adón depèn de la cantitó di bague, de la calitó, di tipo de patoué e la documentachón que baille de l'ecoula, alentor de l'ecoula, de hen que se a risì a avèi de-z-interview di parèn, di grampè, di grammè, ou de-z-archive, ou dapì tsaqueun beutte di seun pe aroué a comprende de pi e a fé de pi. Voilà. Ecco. En général, can lo jury se réunit, i mèi de avrì, i mèi de mai, selón can l'è la data que fo conségné le traille, l'è hé que s'ézamie, eun pe eun, s'aitse tot. Pe le traille médiatique fo beutté de pi de ten, perqué te dèi fran tchè t'en outre pe possèi aroué a la feun pe ai an idó globala. E pe se l'è eun album, de cou te fa magara pi vito, ma lèi va eun certèn ten euncó pe fé hen. E a la feun se beutte eun total de pouèn e se regrouppon le-z-ecoule que l'an eun total pi ot, si po, magara l'an la menchón très bien, pi lo non de hen que se beutte l'è po relatif, pe possèi partecipé e divizé heutta somma di ten que l'iette e via, que magara va po direttamente i-z-enseignant, ma va a l'istituchón. Si po, depèn, tsaque ecoula l'a tchica son odre pe divizé la baga. Ma tan que baillon catro sou, pe atseté de pochette, ou pe eun album, ou pe atseté na chiavetta, ou de couleur, ou e via. Si po se n'arè pe tot zo. Adón, vo passo catro bague perqué n'i tchica de ner. Coutsouza se vèi bien. La presentachón, euncó lé l'a la sin importanse, perqué l'è capitó, e capite euncora, que y è po lo non de la cumia, po lo non de l'ecoula. Aprì aroué a comprende, coutsouza magara s'arue, ma d'otre cou te dèi pe te beutté lé a fé verié le roue pe aroué a comprende de queunta ecoula l'è, damadzo, tan vo que sie écrì. Lo titre va sempre bien, queun concours l'è, 64e, et cetera, e l'ecoula. Aprì lo non di métresse. En mémo ten l'è capitó que n'a eu de problème pe detsardjé le bague. Adón, se y è po lo non di métresse ou lo non de l'ecoula, pe lo BREL, pe no, l'è difécilo remonté a qui l'a mandó heutta baga. Adón, se l'è écrì la métresse telle ou le métresse telle, amén euna de halle que son marquéye lé, peut-être, son eun exemple, apì pou n'importe qui. L'è pi comodo remonté e possèi demandé, téléfoné, vére se se pou mandé de n'otra magnie, et cetera. pe lo examiné. On pou baillé de poueun, pai a cazo. É an presentachón, coutche fotografie son le mime de halle que n'ao dza fa tan, tan, su papà bagnale, é sempre la mima sosa, eh. É li, feun que hi di joà pe cas. Lo rappor, comme on diè adé, que no baille bien de-z-eundicachón, a po prèisa d'ihe bien lon, ma euncó avoué cattro fraze seumple é bien redouite, se pou dî belle tot, eh. Coutcheun l'a fasilitó de betté le bague pi a la londze, ma l'é po eundispensablo de fé eun poème, eh. Lo numéró di padze semble an baga ridicula, ma l'é bien eumportanta. Euncó di Brel l'an tornó dî euncó ièr que la conta di padze, adé l'é po an baga tan seumpla, tenteun lèi fa an complicachón, perqué me si alléye pe fé an fotografie é ivro lo ho, la baga l'é iverta ou l'é rotta, se pou fran dî, n'i mo que fa pai, é prrr, to ho vole é colatte é va fenì pe tèra, é aprì torné betté dedeun, se l'a po lo numéró di padze, l'é fran defesilo. Ouè, ouè, bon. To se pou fé, te torne clloure, te clloù, te bette eun caro comme se t'usse po vu, é tan pi. Ma l'é po fran la soluchón mèilleue. Le dessin, diren, dessin, fotografie ou de schéma ou, que n'en si me, de grafique, to hen que y et, n'a de totte bague euncó bien euntéressante, eh. Servon a no rende pi chiéia la baga, l'argumàn, pi chiéia a no, bon, de sertène magnie, ma surtoù, penso, pe le meinoù. É pe motif eun, le tien eun tu po, é va bien. Dou, se ser fran a leur pe euntériorizé la baga, l'a eun sertèn valeur, ecco. É pi n'a de dessin que son lus, n'i pran dessin a cazo, eh, que pou plére ou po plére, n'a d'otre que son bien, euncó bien, di Gigi, per ézeumplo, n'ayè de dessin que l'ion formidablo. Coutcheun, eun pitchoù to magà fa da métressa, ma n'ayè de hisse que son lus. Adón, comme documentachón, le fotografie son bien eumportante. Se n'é accape de bague vieille, de bague que servon a spliqué hen que l'é lo téme trattó. Mi la documentachón étò comenche a aèi eun problème. Eun cou se stampon la fotografie, se betton la fotografie dedeun, é l'é eun documàn. Capì? Se foulusse torné stampé, foudreu aèi eun négatif, é euncó de pi, perqué se fa an fotografie, é pi se stampe la ho, é pi se bette dedeun. É l'é pomé an documentachón, perqué la valeur que l'a la fotografie lé va totta perdua pe le tsemeun. Se te dèi publié an foto que l'é ihéye reprèisa, stampéye é bettéye, y é eun piquet pi foua, se pou dî que an foto d'an foto y é eun pe dza foua. Y é sempre mouèn que, comme documentachón, l'é pomé, chou pomé comme le fotografie d'eun cou, que sarè la baga mèillouza, perqué euncó pe conservé lo matériel l'é pi seumplo. La mima baga pe un document, pe un papì viou, pe hen que se troue. Aprì, bon, la mia l'é pai. Lo fé que n'ache de mèinoù que vin, que l'an des origines diferente, baille la possibilitó de examiné, de prenne en considérachon que y an de foua que pou servì pe lo inserì, pe lo rendre participe de la baga que pren via, a hen que se fa a l'ecoula, e incò i patoué, fin que se lo se pou. Me rappello que un an no n'avion un Marocain, quan l'an fa lo concours, la fiha di patoué a Saint-Nicolas, lo Marocain l'a to predjà en patoué e l'a fa la partia principala de la pichouda pihe que l'ie steite feite. Tendèn, cutchu cou l'é no magà que n'en des idé, que compregnon po, que son un po pai, l'areuvon po pe totte noutre abitude, ma se pou prendre en considérachon co les abitude que l'an leur, l'é po que no se tournon en arì, e l'é to un cutsousa en pi. Adon, comme participe la classe, tenten se comprèn bien. D'atre cou l'é difficilo. Cutchu cou la sensachon que l'é, que nen si, magà un interview to reprèi de la maîtresse, magà l'é fin écrit de la maîtresse a man, depèn, po penso po que sie lo cas de vo. Pi l'é po que no sen lé pe djudjé se fa bien, se fa mal. No, i sen hen que l'y et, ecco. Adon, de cutche bague se comprèn stra bien que la classe participe. Magà l'an enregistró una tsanhon, i oï que tsanton patoué, ou pioto i oï que, si po, de la maternella repèton totte le bague en patoué, ou pioto fon de djouà, e tcheut se sen la vouése de un, de l'atro e de l'atro, l'é quier que dedeun hi casse n'a po de doute que la classe l'a participó, que l'é po un traille de l'enseignan ou, si po, de cotchun que l'a baillà la man, ou que l'a betó tot en oudre un serie de matériel, e la classe l'a atchacà li, fenì. Que capite co magà de pai en pai. I maternelle adon se vèi que, nen si me, l'an fa tan de dessin, pi l'an recopó, pi l'an betó-le ensemmo. Pioto magà l'é un grou traille que l'an fa, que l'an pendu un mur, pi l'an fa na fotografie e l'an betó dedeun, expliquèn comme la baga l'é steite feite, si po, magà pe le djouà co lé, i è de bague que l'é pi facilo e de bague que l'é mouèn facilo fé veure comèn s'é traillà dedeun la classe. Co he sempre le mime bague. Ecco, aprì se i fon, on fa un resumé de hen que i è sto, que correspon i padze, quan i è cotchun i Centre ou que demande de veure des albums ou d'atro matériel, se i è una padze comme heutta, que nen si me, se l'é cotchun que tsertse de conte, magà i è cotsousa, la conta di Piz, pi magà l'é po un conte. L'é conte que n'en inventó, e va bien. Que nen si, se tsertse una baga dessù lo bouque, hite nen n'a po. L'é pi facilo pe alé diretamente dedeun les albums que l'an certaine bague, perqué magà lo titre no se faria dî que po l'i è quecotsousa, pi l'é po deu que dedeun se trouèye hen que te pense. L'é pi facilo fé de retsertse se i è una forma de resumé de hi genre. Pi la forma, tsacun se la beutte comme lo. Adon, lo concours, hen que vèi le dirigeant dièn, son tcheut classifià à peu près de heutta maniere. Adon, i è lo numero, que se vèi po extremamente, l'é B 3600 ou 800 quecotsousa. Aprì i è lo non, numero di concours, l'ecoula ou la quemeua, e se l'é una maternella, en primaire, en moyenne ou eun'écoula supérieure. É ho l'è pe fé de magnée que se pou allé pitché la baga sensa repassé 4000 album, ou ren que l'è. Bièn que le traille son catchà dedeun de replàn ou d'armouére, ou comme to bièn protso, ou po pe troihe pèse pe passé le plomentin. É dedeun diférèn poste, perqué la plaha pe le beutté eun caro manque sèmpre de pi. Poudé étudjé eun cotche sistème. É adón pe le catché, que se pouchan beutté foua, que se beuttèyon po pédre, que l'è comunque eun documentachón, sé po, pouì caze dî unique in mondo, pe la cantitó di matériel que y et é pe la calitó di matériel que y et. É adón fou tsertché de possèi la consèrvé lo mioù possiblo. Pe possèi le catché dedeun, can y è totte de fiselle que branlon, de bornette que y an, que se rachon, é a la feun t'arruye po mé a le beutté eun caro, ou pioto de grousse malle, de dzente valize, totte bièn ordignéte, totte décoréte de fleur, de dzente bague, eun luxe da veure, ma can t'ou beuttó dedeun é de foua dou tri cou, l'è to sparì hen que reste dessù lo tor. É te ramasse eun paletó de llette pe tèra. É t'ahé apì eun pi la empaisse, perqué l'a dou bocón de loppa de bouque, to dzen traillà a man, tot eun luxe, pe charité, mi prateucco pocca. É ite l'è tot eun cartón, l'è bièn lette. Ma ho l'è eun hexagone que vignave to dzen ansèm, pi l'an co de partie écrite dedeun. Adón eura pe lo recompozé, n'i to ivè, pi n'i demandó a Oscar queun l'è que fou hlloure devàn, queun fou hlloure aprì. Bon, eun cotche magnée te torne le hlloure, ma hi cartón de l'ensemble l'è abastansa grou, apì l'a de par coléte eunsemblo, can la colla l'è sètse, ho se ivre to. É l'è damadzo, l'è stra dzen da veure, stra dzen da veure. Magari lo dzo de la fita di patoué de hi an lé te pou lo espozé su eun toblo, que se n'a de plaha. É aprì l'è eun difficultó co allé. A dzenta le de tsadje de bouque, é catché lé pe hisse poste que vèi-vó po tan fasilo. É eunco le CD, n'arruyon po mé, perqué arruyon d'otre sistème, WeTransfer, d'otre bague, ou pioto na chiavetta, più da chiu. É hisse no arruyèn gnanca pi mé, bientoù, a le-z-aitché, perqué le-z-ordinateur que l'ei son l'an gnanca la catse pe le beutté dedeun, adón fou co eungn otro moyèn a coutì. É aprì eun l'è sto fa d'eun moddo, l'otro l'è sto fa d'eungn otro, t'arruye gnanca pi mé a le ivure. Devàn se féjòn co le floppy. Ouè, son tcheut beuttó lé, ma sé po, n'i fa-nèn co mé, me rapello, ma sé po. Fou vèi cotche espèr i foua, y è tot eun traille da fé a nivó de organizachón di-z-archive de ta baga. É l'ei son de-z-eundicachón dessù la partia prézentéye, l'è sto classifià, l'è DVD, l'è di 52mo concour, l'è lo numéró 3, l'è l'écoula d'Ayas, l'ei son totta na série d'eundicachón. De heutte hé, adón de la pochette que l'a fa lo bon Rosito que petì vo-z-èi cognù. Bon. Ma dessù lo CD y è écrì ren. Adón, se n'a na pila, é que heutta pila colatte, que no son foua eura,